Кагульничалӧн мастерскӧй да профессиональнӧй сёрни — тайӧ да мукӧдтор виччысьӧ 2023 вося кагульнича конкурслӧн республикаса тшупӧдӧ пырысьясӧс. Водзын налӧн кык тур. Мышсӧ колис муниципальнӧй ордйысьӧм. Ӧні 19 вермысь воисны Комилӧн юркарӧ, медым петкӧдлыны ассьыныс кужӧмсямсӧ регион тшупӧдын. Из 15 муниципалитетов приехали к нам и воспитатели, и педагоги дополнительного образования. 15 муниципалитетысь воисны кагульнича, содтӧд тӧдӧмъяс сетысь педагог, физкультура инструктор да педагог-психологъяс. Ӧд миян детсадъясын зільӧ уна сикас специалист. Ставныс найӧ окотитӧны дорйыны асланыс кар-районыслысь нимсӧ республика тшупӧдын. Конкурсӧ пырӧдчысьясӧс кутасны донъявны федеральнӧй корӧмъяс вылӧ подуласьӧмӧн. Жюриын пукалӧ кольӧм вося вермысь, Ухтаса 11-ӧд номера детсадйысь кагульнича Алла Гантовая. Сійӧ бура тӧдӧ, мый ковмас венны аньяслы. Кутас видзӧдны оз сӧмын теорияысь тӧдӧмъяс, но и творчество боксянь водзмӧстчӧм. Ирина Вежливцева воис Зеленечысь. Некымын во сайын сійӧ шедӧдіс муниципалитетлӧн конкурсын мӧд места. Районъясын вермасьӧмсӧ котыртӧны кык вонас ӧтчыдысь. Та вӧсна правилӧяс серти регион тшупӧдын медводз петкӧдчӧ вермысьыс, а сэсся мӧд места босьтысь. И мед кӧть и Ириналӧн опытыс тырмымӧн, ань петкӧдчӧм водзын неуна майшасьӧ. Трясётся всё, наверное, коленки трясутся, и руки трясутся, и всё на свете. Збыль вылас кӧ, ки да кок тіралӧ, майшася. Ӧд медводдза луныс век сьӧкыд. Водзӧсӧ лоас кокньыджык нин. Ӧд сэки кутам нин уджавны зонпосникӧд. Кута лача, мый конкурс дырйи артмас чӧжны опыт, тӧдмавны мыйкӧ выльтор, мыйӧн сэсся кута вӧдитчыны челядькӧд уджын. Дерт, ыджыд конкурс кежлӧ педагогъяс ёна дасьтысисны, и быдӧн кӧсйӧ петкӧдлыны, кыдзи сылӧн артмӧ ладмыны ныв-зонкӧд да ышӧдны найӧс бурас. Тадзи жӧ чайтӧ и муниципальнӧй конкурсын вермысь, Печораысь Людмила Нестерович. От этого конкурса я ожидаю позитивных эмоций. Ме виччыся та конкурссяньыс выль опыт да позянлун вӧчны аслам уджын выль воськов. Вермасьӧмлӧн программа сетас позянлун педагогъяслы петкӧдлыны асьнысӧ быд боксянь. Та могысь восьса урокъяс котыртасны Сыктывкарса детсадъясын, а Комиын медбур кагульничалысь ним висьталасны март 31-ӧд лунӧ.